Эна луннэзӧ 35-ӧт годся юбилей пондасӧ поредны «Лымдорчача» нима котырлӧн сьыліссез. Ӧні кытчӧдз эшӧ мунӧ торжество кежӧ лӧсьӧтчӧм. Миян съёмочнӧй группа ветліс котырлӧн репетиция вылӧ. «Лымдорчача» — медодзза дзоридз. Именно этасянь 35 годӧн одзжык, кӧр Кочёвскӧй районнӧй клубын аркмис медодзза фольклорнӧй котыр, сійӧ шуисӧ эттшӧм нимӧн. 79 года Людмила Николаевна Вавилина, том специалист, хоровое отделение сія заканчивала, сія локтӧма вот Кочёвоас, пондӧма уджалны, и сылӧ вот юрас пырис, что миян бабаэз кужӧны сьылны, и нылӧн уна кад эм, чтобы нія эз уджалӧ, пенсионеркаэз вӧлісӧ, и сія вот ӧктӧма. Нія годдэзӧ котырлӧн участниккез ветлісӧ ыббез да видззез вылӧ, мыччалісӧ концерттэз уджалісь йӧзлӧ. Сія кадсянь котырлӧн олан дзугсьывліс, вежсьылісӧ сылӧн веськӧтліссез. Кытшӧмкӧ кадӧ нія нельки дугдылісӧ уджавны. Эна причинаэз увья, кӧр котырнас 2002 годсянь пондіс юравны Вера Мелехина, вӧлі ӧддьӧн сьӧкыт ӧктыны репертуар. Уна важ сьыланкыввез вунӧтчисӧ. Коми-пермяккезлӧн песняэз вӧлӧмась етша, и нія вот роччез, кӧдна татчӧ сэсся локтісӧ, ӧтлаын православиенас нія ассиныс песняэнысӧ вайисӧ, и коми-пермяккез нійӧ пондісӧ сьылны, и нія кыдзи миян часӧт считайтчӧны коми-пермяцкӧй песняэзӧн, миян песняэзӧн. Вот «Красное солнышко»-сӧ ме сійӧ эг кылы, чтобы кытӧнкӧ эшӧ сьылісӧ тадз протяжнӧя-ту. Ӧні котырлӧн участниккез коласын абуӧсь ни нія отирыс, кӧдна сьылісӧ медодзза составын. Но а медпӧрись участница ӧні Анна Тетерлева. Сія торйӧтчис, мый сьылӧ котырас 20 годся унажык ни, радейтӧ этӧ могсӧ и сытӧг ассис олан оз адззы. Ме бы сейчас пукалі гортын, а ме всё же в коллективе, локта, эсэнка висьталӧны быдӧс, тин мый тӧдӧ, тин мый терӧ, кыдз мый терны. Кыдз ме гортын понда пукалны, ме должна всё культура поднимать. Мыйкӧ месянь толкыс эм-абу, а ветлӧта, для себя ме ветлӧта. Этадз жӧ лыддьӧны коллективлӧн и мӧдік участниккез. Эд пенсия вылын овтӧн кад чулалӧ жагӧна, а кӧр олан эттшӧм котырын, лоӧ унаӧн гажажык. Вавилиннэз ветлӧны котырӧ нельки гозйӧн. Меным гленитчӧ ветлӧтны, хоть и гортын етшажык пукалан, онжык пӧрисьмы. То ныкӧт сералышлан, баитан, кытчӧкӧ ветлӧтан, общаешься, и оланыс мунӧ гажажык. А сэтчӧ племянниккез, друзья, может, тіян кинкӧ? Ме унакӧт баиті, не отказывается, но локны озӧ локтӧ. Может быть, тоже колӧ асьсӧ сетны коллективыслӧ. Может, гортын работа видзӧ или мый, а эстӧн хоть работаыс эм, хоть абу, а татчӧ всё равно колӧ локны, коли кутчисин, колӧ ветлӧтны. Позьӧ содтыны, мый «Лымдорчача» — районнӧй да окружнӧй мероприятиеэзлӧн участник. Коми-пермяцкӧй культуракӧт нія тӧдсӧтӧны и округ пом сайись йӧзӧс. Людмила Дмитриева, Егор Кудымов, «Вести», Кудымкар.